Oe lafkhoer guima lawr. Aqda aqma deuq-or, nawmaf-euq zaqdeuq nuima paer ni taqjanr. Sanqpaq Yeqsur-euq zanrsanrkhof maeqnaeq tsovnaeq-awr bosav huiq-awq. Aqda aqma deuq-or, nawmaf-euq zaqdeuq nuima paer ni taqjanr. Sanqpaq Yeqsur-euq zanrsanrkhof maeqnaeq tsovnaeq-awr bosav huiq-awq. Aqyawf huiq 23:13, 14. Zaq-anr maeq-eu tsov-eu gharduq taqnyir nar, dav cuir nae sawr-eu baqdanae aqyawf maqshir-a. Aqdir aqmar aerler nar, aernaeq nar, khoerlof-aer janr-eu jeq aqyawf-anr kakhof gar dur-eu mae. Zaq-anr maeq-eu tsov-eu gharduq taqnyir nar, dav cuir nae sawr-eu baqdanae aqyawf maqshir-a. Aqdir aqmar aernaeq nar, khoerlof-aer janr-eu jeq aqyawf-anr kakhof gar dur-eu mae. Jaceuq 127 yawnyir 3 lafkhoer, zaqdeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Aqyawfmaf-aq, marmar ni ghae-eu guiqlanq mae. Zaqdeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Aqyawfmaf-aq, marmar ni ghae-eu guiqlanq mae. Jarlif tiqdeuv nae aqduimaf-euq nuima larghov bipan gharduq lawr. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq aqda laqkhaq caer duq jav mae. Tsawrganr anr-eu aqli jawr-eu tsawrhaq khanqsaer jaev-eu tsaq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq aqda laqkhaq caer duq jav mae. Tsawrganr anr-eu aqli jawr-eu tsawrhaq khanqsaer jav mae. Aqhuiqma iqnan muiq-eu arnan muiq-eu aryamq nawq nae tserluf naeqlaf lof-aer ngamaf jawrduq geu tsanr-eu uiq-awr nae, ngamaf mr jeq sharkawv dawqtawvluf maqmr maqshar mirnav-aer, nawq-anr anaeq jir ma. Nawq-euq dawq-anr ghoe-awr yamaeq-eu maqaer, nyoer-awr yanarhaq-eu maqaer, hageuf naeqlaf-eu nuisanr pyaq khoertav maqaer, Miqyaer nae oe-euq guiqlanq yawjanr yanya paq-aer, hawr iqnan aryamq nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlar nya paq-aer, danqbae-eu ghanrcae arsaq saqnya ni, nawr ngamaf nae jawr sheuqghae naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae aqda nawq-eu shar-eu ma. Yawqghaq navluf-anr yawzeu bawma de-aer lawq. Mawrhaw-euq khawf anr, maqmawr haw-euq anr-eu dur. Aerkhawf, dawqtawvluf tiqmaer nmr-aer lawq. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae tiqpyaq yaq pyeuf-eu ma. Noeq tmq-eu jeq tiqgar tsaq-awr, jan-eu jeq tiqgar taf-euq ma-aer lawq. Tmq-eu jeq tiqgar tsaq-awr, jan-eu jeq tiqgar taf-euq ma-aer lawq. Laqkhaq yawr caer nya-aer lawq. Iqnan tiqnan gani ja haw-awq. Nawmaf gharduq gardanr coeqni maqja dov nya ngar laer maqngeur lawnmr-aq, ngaq-anr yawr ja mawf nya. Aqyawf bija bija-aer, nganyaf yawkaq taef-aer ja nar, nawmaf gharduq aryamq smr beu-aer lawq. Uqshoe aqyawf nae ngaeq-eu dawq heudeuq aqgar nae jeq-aq, iqnan aqyawf-euq aqli yaq jav-eu-aer lawq. Nar, par narhaq ler siq. Nawnyaf aqli yaq yani guiqlanq shar haw maqlaq? Aqli yaq teu-aq yani gharduq guiqlanq shar-euq ma laer aer-eu mae. Iqnan aqdui ha guiqlanq maqshar-euq law-awr khawf, ya ghawqmyani jawr ma-ir laer aer-eu deuq jawr baw le de. Tsaq-eu hawr maqtsaq-eu laer aer maqngeur, tsaq-eu taef-a-aer lawq. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq shar-awr nae za-euq nar, par muiqdzaeq-awr par tsaq dzaeq-eu jeq pyeuf taef-a. Haqnanq, saqmqlav-euq garkawv yanbawr ma-aer lawq. Aerkhawf khoergar maqpar ir lo ma de. Mirnae iqnan aqdui ha yawqghaq navluf ghaq yur-eu gharduq nar, tiqkawv lof-aer jawrgeuf gharduq nar, Jarlif uqshoe geuf smq deuv lafkhoer tiqdeuv shar tiqdeuv nmr maqir. Aerkhawf smq deuv lof lavgawv-awr nae lavbawf-awr nae aqheu lafkhoer aer lawq, ghaq yur ma de. Iqnan, yaq tiq ghaq jeuqler-awr nae, yaq tiq ghaq baw-awr nae, yaq tiq ghaq cu huiq-eu laer aer-eu teu maqawf-a-aer lawq. Yawbae ya jeuqler-eu mae, yawbae baw-eu ya shaq-eu mae. Smq tiq tiq tiv yaq tiq ghaq cu huiq gharduq parya laejae-eu lafkhoer-aer lawq. Mirnae, yaq tiq ghaq cu mr-eu teu-aq maqawf-a de. Yaq tiq ghaq cu huiq maqawf-a-aer lawq. Aerlawr khawf, cu huiq-eu par shaq dzaeq-eu mae. Yaq tiq ghaq baw-eu-aq maqawf-a, aerkhawf cu huiq-eu par shaq dzaeq-eu mae laer, Jarlif lafkhoer heulof mawrlar-aer lawq. Nyiq dawq tiq dawq nar, aqkaq-eu dawqdaq hawq-anr mae-aer lawq. Jeqmuiq jar laer aer nga aer lawq, mirmuiq laf. Yaq muiq ni-aq aqda aqma aer lawq, heu smr. Heudawq lafkhoer, jeqmuiq jar mirmuiq laf. Yaq muiq ni-aq aqda aqma mae laer aer-eu heugar aer lawq. Iqnan aqdui ha-euq yaq aqjox-aer bidaef bijawr mawf nya laer ngeur law nar, yawbae ardanq bae khoer-aq, aqda aqma ir-eu mae laer siqnya nga lawr aer lawq. Jeqmuiq jar mirmuiq laf khoer beu maqpar aer ma de. Aqkaq-eu ghaq heu-aq, aqkaq-eu dawq. Aqkuir doe-ir aqlaf doe-ir-awr nae, mrmyanq yawqha-euq myanq mr yar ngaeq aer lawq, lavngiq tsaeq ma yawmuiq paq-aer duq yawr ni mr-eu gar aer keuv mawf nga aer lawq. Aer-awq khoertiv-anr teunav nav-aer maqpar ja ma aer lawq. Yaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer nae aer lawq. Yaq-anr daefjeq daefkawv maeqnaeq-eu garkawv uqshoe dawqdaq sanqbof lafkhoer anr-eu mae de. Yawnymr nymr laer yawkaq kaq laer ir ma lawq. Ardanq baelar lafkhoer aqma aqda khaqmae nae taef-aer maqngeur-eu aer lawq. Daefmaeq naeq-awq laer aer-a. Arnyaf-euq yadeuq bidaef muiq bidaef tsaqni, bimr muiq bimr tsaqni, tsaq-awr dawr-eu garma lafkhoer bican-eu ni, aqda aqma nar heu paw jawr nae heulof dzanr-awq bur, heulof mr-awq bur laer maeq-eu taef-aer maqngeur ni laer aer mawf-a. Nawq-euq nyaf jir yaq-euq daefjeq daefkawv nawq-euq yaq-anr yur par maeqnaeq laer aer mawf-a. Heugar yaq tiq ghaq-euq aqda aqma jawr ma laq? Yaq tiq ghaq-euq aqda aqma. Tiq ghaq nae laftav paw, yaq baw-awr nae cu haw-euq jawr ma laq? Yaq baw-awr nae cu haw ma laq? Siqnya taef-aer lawq. Aerkhawf, ngar yaq baw-awr cu haw ma. Yaq ngaq ghaq baw-awr nae cu taq-euq, ngar nawmaf lof maqbi nya. Aqjeq mirnae, ngar yaerdawq heudeuq-anr yawmuiq siqnya-awr nae ngaq-euq yaq baw-awr nae cu taq-euq maqngeur de. Nawmaf yaq baw-awr nae cu huiq-eu teu aqgeu tiv-anr aqjox-aer nae cu huiq le nar, maqtsaq ngar aer maqngeur lawq. Iqnan heu tiv-anr keuvlar ngae, Miqyaer-euq dawq ngaq-euq zir-anr keuvlar ngae, Miqyaer-euq dawq ngaq-euq zir-anr keuvlar ngae, ngaq nae baw-euq yaq heu guiqlanq tiq huiq-aer Miqyaer nae cu huiq naeqlaf nga laer ngar sarkir kaq-a. Ngaq-euq yaq arnav nya-awr arnav bym lawr hawq ngaq nae maeqbym ngaq nae maeqnya maqngeur laer ngar heulof sarkir kaq-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar khawf nae-aq Kalizaq pyeuf-awr nae Miqyaer gar mrlaf myanrlar ngaq laer maqngeur lawnmr-aq, yaerdawq gui-awr nae yaerdawq povtser nae yaerdawq jawr-euq maqjav. Iqnan tsawrmawq mawq le gar ngar yaerdawq yajawr le. Yawqnan navluf yajawr-eu keuvle nga nar, ngar ngaq nymr jawr nae guiqguiq povtser le. Nawr yaerdawq maqgui, nawr yaerdawq maqpovtser nar, nawq ngaq-euq daefzir Jarlif jawnymr uir-awr nae arkhof arkhof jawrgor-euq mirnae taef-aer yaq cuq nya laer maqngeur-a. De, nyiq tsov taq. Arnyaf-euq daefzir Jarlif jawnymr uir-awr nae Miqyaer-euq Jarlif khoftser khofdmq heu yawr gar guiqpov guiqlav lavlar jawr jir-euq mirnae yaq cuq nya laer taef-aer maqngeur gar nae, iqnan aqduimaf yawqnan navluf daefzir heu-anr, yaq-anr aqjox-aer yamaeq aqjox-aer yadaef maeq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq lafkhoer nae daefmaeq jawrmaeq-euq nar byan dzaeq-eu mae. Aqduimaf-euq paerpav-euq zir aqjox le, khof yaer 13 byanlar nar, yawqha yaq yawqha mrjeq sharkawv aqjox-aer bimr paq nga laer, maeqmr yar ngaeq aqjox-aer bi ter bi, binya bibymr lar paq nga, aqcawq-anr aqjox-aer bidaef mir paq nga laer, sheuqghae-euq aqda aqma pyeuf bawr gar jawr nga. Yawlaeq nmr maqngeur dur. De, yawlaeq nmr maqngeur-a. Aerkhawf iqnan Miqyaer-euq dawq heu lavkawf naeq-awr nae, aqduimaf maeqmr yar ngaeq-aer aqjox-aer birnya nga, jeqgaq jeqka aqjox-aer birnya nga laer maeq-eu naeq-aer, Miqyaer-euq dawq heu yadawv-anr naeq-euq nar, aqyawf daefzir maqcawv-ir-a laer lawr. Daefzir maqcawv-ir-a. Teumirnae iqnan aqduimaf aqda aqma deuq yawqha yaq-anr maqmaeq maqtsov laer aqtiq ghaq maqjawr dur de. Aerkhawf, nawq-euq yaq-anr maeqnaeq tsovnaeq khoer, aqjox-aer yaqjanr nga nar, Miqyaer yaerdawq heu aqduimaf-anr keuvle nar, nawr khaqmae nae taef-aer taqmaeq. Nawq-euq mawrdo nawnyaf dzerzaq nawq-euq yaq garma tsaq-awr dawr-eu garma can nyani, Miqyaer-euq garma maqya banq-ir ni, nawnyaf maeqhu maeqnan nawr nae daefmaeq naeq-awq, mr maeqnaeq-awq laer aer laf. Ngar jir tiqpov nar, dzeurlaf ngae-euq gar aernar, yaq-anr khaeq gav-eu maqjav ngar nya-a. Yaq-anr heu navnav-aer ngar maeqnya maqngeur laer aer-eu dawqpar ya-eu. Iqnan-eu gar jawrluf tiq ghaq nav tov taq taef mae de. Nawr guiqlanq maeqhu shar-euq lawr, nawr uqduq tanqnymr maeqhu davler lawr, nawr Jarlif maeqhu gui lawr, nawr Miqyaer-euq tsaq-awr dawr jeq-aer maeqhu pov lawr, aqda aqma pyeuf-eu. Khoertsanr mirtsa, nawr maeqhu gui nae yaq-anr sheuq-awq lawr. Nawr maeqhu gui-awr, nawr maeqhu gui-awr yaq-anr sheuq-awr nae Miqyaer dawq bi narhaq le. De, aqda aqma-ir nar-anr paw jawr nae le-awq bur, janr-awq bur, mr-awq bur laer aernar, saflar paw nar maqtsaq ler-a. Aerlawq, Uqshoe aqcawq nae cawtser taq-euq lafkhoer ardanq bae-eu tiqdawq anr-ir nar, yaq tiq ghaq lafkhoer cu ngae smr yamq yabi-a aer-eu khoer mq de. Tiq daefle nar 7 khof keuvni nar, sanqpaq-anr lof-aer ya cu-a jeq. Daefle-awr nae 7 khof lafkhoer byanni nar, sanqpaq-anr lof-aer ya cu-a jeq, arnyaf yaq-anr cu ngae. 7 khof nae 15 khof keuvni nar, yaqkhav tiq ghaq-anr lof-aer ya cu-a jeq. Aqduimaf-euq yaq ngar khawf jawr-awr jawr ya ma heu-a aer lawq, Jarlif arnav heulof maqanr. Aerkhawf garjir pov aqcawq nae pov caer taq-a. Smr yamq tiq yamq 15 khof nae laftav paw nar, nawq-eu yaq-anr cu ngae, cawq lof-aer sawr jeq, cawq lof-aer. Yawqha-euq tiq yaer yawqha aqnmr lof-aer sawr jeq. Iqnan ngar-eu hmq yagaq ngae ngar maqsawr pav nya-aer aqjeq aermawf-a le laer yawr shaq le. Iqnan ngar pyeuflar ngae-aq, ngaq-anr siqnya lar nya. Nawmaf jir ardanq bae ngae-aq, maqghov shaw nya paq lawr. Daefle-euq 7 khof lafkhoer-aq sanqpaq-anr lof-aer ya cu mae laer aer-eu uvlar mir-a laq? Haeqgar nymq-mr, aqli yaq heu-a lawq. Seqmuiq, aqyawf maqnar seq mir-aer seqmuiq. Iqnan heugar nae daq-ar 7 khof heu-aq, aqma bawrkhanr ur-awr nae aqda bawrkhanr ur nae, uqjeq jaqlaer shaq-eu yawq arnavni keuvlar khawf, aqda maq yatanq pi-awr nae aqda maq mr nae yabi dzaq mae, sanqpaq-eu artiv. De, uvlar mir-a laq? Ngar maqsiq nya luf, ngar artiv uvlar mir-a laer nawmaf jir maeqshaw nae pyeuf, jaqshaw nae pyeuf ma. Daefle-awr nae 7 khof lafkhoer-aq sanqpaq-anr lof maqcu-euq nar, nawq-eu yaq cawq durlar-eu maqawf-a. 7 khof nae 15 khof yaqkhav lof ya cu mae, uvlar mir-a laq? Nawr aqjeq mr le laer sheuq-ir-awq. Nawr aqjeq janr le laer sheuq-ir-awq laer aermawf nga. Caeqma baf mr ler laf, micaer baf mr ler laf, aqjeq janr mr-eu ler laer, nawnyaf dzer yaf aqyawf mrhuiq mr-awr-euq khoer bisiq nya-eu deuq, nawr mr maeq sar maeq maeq-awq. Maeqhu, huq maeq dav maeq maeq-awr nae yaq-anr sheuqghae-awq laer aer nga. 7 kov nae 15 khof lafkhoer nawr irkanr janr nae, nawq-li nawqbur maeqmr yar ngaeq bimr laer nar mrca maqsiq-a. Daema biduq-ir-eu maeqmr, mrca maqsiq-a. Nawr ngar maeqhu pu-awr nae, yaqkhav lof-aer, ghawqshaq gaqnya laer yaq-anr dov maqbi jawrni aermawf nga de. Yaqkhav lof-aer laer aer-aq, yaqkhav tiq ghaq lof-aer yabi yawf nga, yaerle bi dae-awq, tsarlar bi lawq laer aermawf nga. Khoerjir maqbi pyeuf ler nar, aqkar aqyawfmaf-euq gharduq shaq-eu yanqle ngae, maqdaq nya nga mawr-iq, aqyawfmaf aqcawq-anr maqtae mir nya nga laer. Khoermirnae 7 kov nae 15 khof-aq, nawr nawq-eu yaq-anr sanqpaq lof-aer bi pyeuf nar, nawr nawq-eu yaq yaqkhav mae. Uvlar taef-a. 15 khof 20 khof byanlar ngae keuvni, aqduimaf-euq yaq yaqkhav lof-aer bi jawr nar, aqduimaf aqyawf-euq sanqpaq pyeuf-eu mae. Aqduimaf yaq-euq yaqkhav pyeuf dzeur ma. 7 kov nae laf-euq paw, 7 kov nae taf paw 15 khof-aq yaqkhav maqbi pyeuf nar, maqngeur nya. Mir aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, ngar jir tiq ghaq, nawmaf jir tiq ghaq. Nawr ngar yaq-euq yaqkhav pyeuf, yaq mawr yaq yaqkhav maqpyeuf naeq-aer, yaq-euq sanqpaq geuf-aer yaq-anr sanqpaq maqbi geuf-aer, yaq heu cu laeq nar yawshaq de. 15 khof nae 20 khof nar, cawq lof-aer shawr jer, yaqkhav geuf-aer diqbuq-ir mae. Mr-eu shar-eu yawqjeq navluf nawq nae huq maeq dav maeq maeq-aer nae sheuqghae-euq mirnae, yaq nya lar byanlar jir-euq mae. Nawr nuima huiq khar ya-euq mae. Aqli-awr mirnan arnyaf daqyaq nae maqmr jir-euq khoer mr-ir-awq laer nar mr nya lar shawq. Nawq-eu daefzir ngaq daefzir aryaq heu smr yamq maqbi nya-euq nar, aqdui ha yaq cu ngae, yaq baw-euq tsawrhaq ghaqdoer yadoer-aq, yaq-anr maqguq-a. Yaq baw-euq tsawrhaq maqbaw nmr ghaq mir-a laer, ghaqdoer doer saef mir-a cawq yaq-anr maqdur ngar-aer khoer, yaq-anr taef-aer bafdav le ngeur nar, nymq-mr nae noeqpaq de, yaq-anr taef-aer maqdaef-a de. Aqda aqma maeqhu maeqnanq nawq-anr nae yamq law-eu tsaqni yaq-anr maqmaeq nya-euq nar, aerlawq, aqduimaf-anr laeq-a laer lawr. Haeqgar tiv par ir ma lawq. Yaq-anr diqdiq-aer maeq-eu aryamq, Miqyaer dawq-anr maqur ler nar, yaq-anr diq-eu laer Jarlif lafkhoer anr-eu mir-aer maqngeur lawnmr-aq, yaq-anr diq-awq laer-aq Miqyaer maqaer taq laer noeq law mir-a. Dawqdaq sanqbof lafkhoer haw ngae, yaq-anr diqdiq-aer yamaeq aryamq jav nga-a lawq. Tiv nar, yaq Miqyaer-anr gur-awr nae gaqni maeqnaeq-awq. Miqyaer-anr guv bisiq nya-awq. Hawr nae Miqyaer gaq-eu bisiq nya-awq. Tiq mawr tiq mawr ir ma lawq. Nyiq, yaq aqma aqda-anr yawzeu baw ni naeq-awq. Ngaqbur yaq tiq ghaq jawr-a lafkeq la laer gurtaq le. Nymq-mr mirnav nae danqdanq taev siqnya-eu laer-aq, ngar ghovshaw ma. Ngaqbur yaq 2 kov maqbyan siq. Nymq-mr mirnav aqsurghaq-awr danqdanq taev-awr nae aqsurghaq-awr diq-eu laejae ngaqbur yaq. Ngar jir ghovshaw-awr Miqyaer jir ghovshaw mae lawq. Nymq-mr maeq-eu tsaq mae nar, ngaq iq ma. Nawr tov maqya janr-a. Nawr tov maqya jar, danqdanq taev naeq muiq-a, aqcawq-anr aqlaf keuv maqmuiq-a laer, iqnan nae yamaeq dav-eu aqduimaf-euq aqkaq maqmaeq der lar ngaq siq, maqmaeq der lar ngaq siq, maqdiq der lar ngaq siq, uqkov 10 kov taef ngaq siq, 15 khof bi byan lar-awq laer aer-aer jawr-aq aqduimaf. Ngeur maqngeur. Maqsiq nya lar siq lawr dur, maqsiq nya lar siq lawr le-or laer, heulof-aer aer-aq, siqnya lar gardawq ngae ardzaeq jawr nae, nawr ngar myavbi yadov maeq yaq baqdanae. Teumirnae de, yaq aqda aqma-anr yawzeu bawni maeq-awq. Nuima paer-eu lafkhoer diq-eu jeq taqbi pyeuf, yadiq mae. Nuima paer-eu diq jeq taqbi pyeuf. Nuima paer-eu lafkhoer diq-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Aqma hawr-eu aqda nuima tiqgar yatsaq-euq mae. Haeq heu mq-aer aer le ma nga. Nawr nya jeq yaq nymr-a, nawr nya-aer yadaef naeq nga. Ngar hawq tov ma lawr, aqduimaf gha lawr. Iqnan yaq baw hawr-eu aqda aqma deuq-or, yaq aqma-aq nae diq-awr nae daeq-eu jeq Miqyaer-euq Jarlif tsaq nar, nawr taq ja cawq-ir. Ngeur mya laq? Khar diq mawf-awr diq, khar dae mawf-awr dae-eu laer aqyawf yaq maqbaw taq-a. Nawq-euq haqdir yaq aqyawf-anr taev sawr-awr, aqyawf-anr juif-awr nae aqyawf-anr maeq ngae, aqma ghaq maqgaq argeuf. Ngar maqjan taeq coer lar nya. Tiqnan maqjan taeq coer lar mir-aer, ghawqmya pov haw byan laf mirnae maqhaw coer-aer, aqbur-or, nawr haqdir yaq maeq ngaejawr, haqdir yaq bimaeq-awr bishawr-awq. Nawr yaqmiqzaq maeq ngae, yaqmiqzaq maeq-aer bishawr-awq. Yaqmiqzaq maeq-awr shawr-eu khoer Miqyaer dawq-anr nae maeq. Haqdir yaq darcuir nae diq-awr nae yaq-anr maeq-eu khoer Miqyaer dawq-anr of-ir. Ngeur mya laq? Iqnan aqduimaf ghaqkhav ghaqler shoer ni yumq-awr nae Miqyaer dawq-anr maqtsaq gar yaeqbawq janr khoer tsaq mae laer Jarlif maqaer-a. Diq-awq laer aer-eu gar aer mq ngar de. Teumirnae iqnan aqma aqda nuima tiqgar yatsaq-a, yaq maeq-awr shawr ngae. De, ngaq-anr jir maeq pyeuf-aer hawq nymr nar, yaq ngaq yaq huiqlar jir mir-aer ghawqjawr tsaev-awr yawghae nya-aer lawq. Miqyaer nae tsawq huiq naeqlaf laer par-awq pov-ir ma-aer lawq. Mir-aer yaq-anr maeq lar yaq maqpar jav-aer iqpaq iqma-anr yamaeq. Ngar dawq tiqdawq, nyiq jaer yaq maqtsaq ler-aer yaq nae taqbi zmq. Nyiq jaer yaq maqtsaq ler-aer yaq nae taqbi zmq. Uvlar mya laq? 15 khof byanlar nae maeq-a laer noeq ngae, 15 khof byanlar nar aqyawfmaf nuinoeq 7 khof-anr nae laf taq paq aqyawfmaf nuinoeq bigeuf mirnae, 15 khof byanlar nar, aqnyir shar saqlaq mq nar nawr ngar maqaer. Aqda-euq nuinoeq aqda-euq nuima arjeq mawr jir-eu nae uvtaeq lar-awr, nawq-euq lo uqcif-aer gar jav nga. Nawq-anr siqlar ngae, nawr yangae ir yawkaq, loklo yuiq-eu caev, lo yuiq-eu caev, loklo yuiq-eu caev, uvlar yar maqmawr, lo yuiq-eu caev uvlar yar maqmawr. Arnyaf nae pyur heumyav baf jeq mqtaq-eu povmawr nae ir-awr nae zmq dzae jir-awr, gar jawq-awr gar nga jeq laer aer-eu teu. Aqduimaf-anr maqkuivle-a siq. Maqkuivle-a laer taqnoeq, aqda aqma heu daefle nar kuivle nya de. Kuivle nya de. Khoermirnae aerlawq heu, nyiq jaer yaq maqtsaq ler-aer yaq nae bi zmq nar, nawq-euq nymrjir-anr ngaq nymrjir uvtaeq lar-awr, ghawqshaq shaq ghae nya-aer lawq. Iqnan heugar pov taq kaer maqaer, heugar jawrluf tiq ghaq khoertav taqbi kuivle. Miqyaer-euq dawq maeqhu nawr dawq-anr ghae-awq. Miqyaer-euq dawq-anr nawr dawqpaeq taq-awq. Aqda aqma pyeuf-eu nyiq ghaq Miqyaer-euq nuima tsaq-eu lof iqdan ni maqdaef nar, nawq-euq yaq gharduq-aq aerlawq aqjox-eu saq mae. Uvdawq tiqdawq, yaq maqpyeuf ler nya-eu jeq ardzaeq-aer taqnoeq tmq. Uvlar mya, yaq maqpyeuf ler nya jeq ardzaeq-aer taqnoeq tmq. Ngar ngaq-euq garkawv aerdov ma. Ngaq-euq yaq garkawv, ngar ngaq-euq yaq aqjeq teq le lawr khawf yaq ngaq ghaq heu aqjox lawr khawf, mawrhar mawrhof taef-aer maqbi jawr laer noeq-a. Mawrhof-eu aqjox lawr khawf mawrhof bi jawr jir le laer noeq-a ngaq ghaq heu. Aerkhawf aqnyir shaqnyiq-aq nar, pyav tiv bi jir le laer ngaq-euq nuima heulof noeq-a. Nar yawqghaq navluf arsaq saq nga Jarlif jawr nymr-anr bi anr-ir le laer noeq-a. Nymr ngaq-euq yaq Jarlif jawrgor nae jawr mae laq, sanqbof jawrgor mae laq, maqjawrgor-aq heu ngaq-anr maeq lawr nga. Yawqha yaq maqpyeuf ler gar keuvni noeqtmq-awr nae mr-eu khoerjeq-aq, yawqha coeq-awr deuq lawr nya. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq shar-awr nae, aqyawf aryamq tsaqni aqyawf ha laejae nya gar keuvni, arnyaf nae bi noeq-eu nae bi jawr-eu, arnyaf nae noeq-eu khoerkawv taef-aer bi ir-eu laer laejae heu khabae nya-aer lawq. Heu-aq ngaq-euq de, ngar nawmaf-anr sarkir taqler. Yawqghaq navluf ngaq ghaq lof Jarlif bi jawr taef-aer noeq-a nga. Pyeufler nya maer laf aernar, khoer-aq ngaq nuinoeq lawr ngaq-euq guiqlanq huiqma aer lawq. Sarkir kaq paw jawq-a lawr. Tiqdawq tiqdawq Miqyaer maqyaef maryaef-aer mrlaeq-euq jeq-anr yaq yanr nya larni tsaqtsaq ni maeqnaeq-awq. Maqyaef maqtsaq tiqjeq nav mrlaeq-euq nar maqdeq ni maqyaef maqtsaq mirnae zanr nya larni maeqnaeq-awq. Nishawq lorkeuv dawq, lorkeuv aqciv yufganr nae dawq ter ter nyaf da. Aqli-or aqbur-or, lorkeuv maqya yufganr uqyaer yaer ngae nar coq-ir-eu beu laer ya aer-eu mae aer lawq. Paftawf-awr dae, nyaeftaeq-awr dae nar maqtsaq-a. Maqyaef maryaef-aer laeq-ir-euq hawr yaef-awr car nae maeq-awr maqnarhaq-aer laeq-ir-euq gar, darcuir nae diq-awq laer aer-eu khoergar aer la. Darcuir nae diq-eu aer-eu khoer-aq, maeq-awr maqnarhaq ni tiqpov nyiq pov laeq-ir gar laer aer la. Maqyaef maryaef-aer laeq-ir gar diq-eu nar, yaq laeq-eu ngar aqda aqma laeq-eu mae laer lawq. Yaqciq yaqcmr mrnya ni Miqyaer-anr tanqsar-awq. Miqyaer nawq-euq zaq-anr ghaq bi kavni mr-eu gar cawba mawf-euq mae. Yaqciq yaqcmr mrnya ni Miqyaer-anr tanqsar-awq. Uqshoe aqyawf, Miqyaer nawq-euq zaq-anr ghaq kavni bi mr gar cawba mawf-euq mae. Yeqlaqmir sanqbof-anr nga lawq. Nawr nae nawq-euq zaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr, nawr Miqyaer-euq lafkhoer aqyawfmaf-euq gharduq aqjeq noeqtmq luf-eu nya laer bisiq-awr, aqyawfmaf-euq guiqlanq shardawq khawf bipyeuf-awq. Aqli-or, aqbur-or, aqda aqma tov taer noeqtmq taq-eu maqngeur luf-ur. Nawnyaf sanqbof heumyav ni jawr-awr nae, Miqyaer Jarlif hawq bi jawr laer lof noeqtmq taq le. Aqgeu jeq aqgeu jeq dzaq-anr nae, yaqbi yawmuiq jeq artiv bi gor lar mawf-eu, bimuiq dzaeqlar mawf-eu, bibuq dzaeqlar mawf-eu khoerjeq, aqyawf kharmir nmr jir aernaeq jer, aernaeq naeq jer, tiqghaq tiqghaq aernaeq naeq jer lawq. Ngar-awq shar shaq-aer ghae nya aer ma lawr. Ngar heudeuq ngar-awq maqmr nya laer aer ma lawr. Nymq-mr taef-aer Miqyaer dawq keuvle-awr nae, nawmaf-anr maeq ma de. Ngaq-anr maeq-aer maqngeur gar nae lawr. Yaq-aer nar ngar artiv dzeur-euq mirnae, maeqmawf ngae-aq ngaq yaq ngar navmaqtser le dzeur-euq mirnae lawr. Huiqlar-euq paw. Mirnae nymq-mr yaq tiqpov bipyeuf-ir aer maqawq mirnae, aqyawfmaf Miqyaer-euq dawq narhaq narhaq-aer, nawmaf heugar ngar maeq gar narhaq lof-aer, aqcawq saqlaq tiq ghaq navmaeq gar narhaq-awr nae, bymr larluf laer aermawf le. Nar iqnan yaq yawtir deuq-aq, nymq-mr ngar maeqluf dawq heudawq noeqtaq-awq. Aryamq tsaq ngae lawq. Aryamq tsaq ngae le. Aryamq yawf nymr ir ma lawq. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr maqcaw tae-eu jeq, nawq-euq yawf nymrjir bi caw tae ni taqnoeq tmq. Nawr caw tae-awr nae taef-aer aqyawfmaf caw tae ni ghaq bif-awr, caw tae gar noeqtmq. Nawr ngar aerlawq, Miqyaer-euq dawq-anr maqcaw tae-eu gar, maqmr caw-eu jeq, maqnarhaq-eu jeq, nawq-euq yaq bi caw tae-awr nae, nawq-euq yaq noeqtmq, caw tae gar taqnoeq tmq. Nawr aqda aqma pyeuf-eu deuq maeqhu Miqyaer dawq narhaq-awr nae, Miqyaer dawq maeqnan caw tae gar, yaq caw tae lar gar noeqtmq-awq. Taf mya laq, iqnan aqduimaf-euq gar jawrluf-eu aqpiq aqbawr nae aqda aqma keuvni, nawq-euq bawrkhanr ngaq-eu bawrkhanr ngaq-eu nae yaq dzeur-euq khawf, iqpaq iqma jawr-a siq. Aqbur aqli-or, aqpiq aqbawr bawr-ir mirnae, uqduq tanqnymr mqpar le coer mya, Miqyaer dawq mqpar nar-aq le coer mya, nawmaf le-awq laer aer-eu dawq maqngeur-a de. Nawmaf-euq yaq bi daefmuiq, nawmaf iqpaq iqma bi daefmuiq-eu maqmuiq maqngeur-a, muiq taef-a. Aerkhawf, nawr safha ghawr nmr khaq, nawr huq maef dav maeqmaeq-awr, guiqlanq saflar paw huiqlar ni laejae-awq. Nawr tsawrmawq mawqle-eu mr maeqdzaq maeqmaeq-eu artiv-aq, ngeur nga. Aerkhawf, nawr huq maef dav maeqmaeq-awr nae, maeq mr yar ngae maqpar yawf coer-a. Nawr maqshir-eu taf nar, aqkuir kuirshir maqshir taf nar, Miqyaer jaceuq-eu jeq nawr huq maef dav maeqmaeq-awr nae, nawq-euq iqpaq iqma bi daefmuiq ni, nawr ya laejae-eu mae. Khoernav maqtser aqda aqma pyeuf deuq lawr. Aqda aqma pyeuf deuq-aq, shiqshaq jir paw khawf aqcawq-anr durni ya daefmaeq-eu taef-aer maqgha-aer, guiqlanq saflar paw ngaeq-aer jeq parya mr maeq-eu mae laer. Heugar lawq, mirnae ghawqmyaq pov, yaq bi daefmuiq-eu, iqpaq iqma bi daefmuiq-eu laer taev noeq noeq jawr nar, taqnoeq tmq saef. Nawr maeqhu, nawr maeqhu maqhu nya, nawr huiqdaq maqdaq nya-euq nar, nawq-euq yaq, ngaq-euq iqpaq iqma, nawq-euq iqpaq iqma taef-aer maeqhu, maqhuiq maqmawr lar nya laer. Smrdawq tiqdawq aerlawq. Smrdawq tiqdawq, arsaq saq-ir ma aerlawq. Tsawrhaqzaq-euq tsawrmyanr. Uqcif nar, yaq tiq ghaq guiqlar ni aryamq smr yamq nya bir mae. Nyiq kawv tiqkawv nar, yawqnan navluf daefjeq daefkawv khoer Miqyaer dawq-anr narhaq nae daeftsaq nyani, maqnyiq ngaq ni yawqnan navluf yamaeq-eu jeq jav-eu nga laer lawr. Arsaq saq-eu tsawrhaqzaq tsawrmyanr duimaf siqnya ma aerlawq. Jarlif gui tsawrhaq deuq, saqlaq deuq mur daqpaer-eu siqnya jir-eu beu. Aerkhawf aqduimaf puq yaq deuq-aq siqnya jir mae laer naeq-aer puq nya. Jarlif maqgui nya bawr deuq aqpiq deuq, jarlif gui nya deuq maqgui nar maqsiq nya de. Iqnan tsawrhaqzaq-eu tsawrmyanr laer aernar, aerlawq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf daefle-eu taf nar, tsawrmyanr yamyanr mae. Aerlawq, Khoertav dawqtsuif baw-a. Tsawrmyanr dawqtsuif baw-a de. Taqngaer de. Iqnan seqmuiq laer myanr-euq gar, nishawr paeq aqjeq huiqlar nar, maeqpyawq tiqjeq par-ir, maeqpyawq aqjeq huiqlar nar tiqjeq par-ir, pukaq-awr dovle nar, nawmaf nae yamyanr parmyanr nae parbi of lar mae de gar. Iqnan jawr mae laf, laf-eu kaq jawr mae laf. Guiqlanq huiq ngar maqjawr nar, ngaq puq jawr mae. Yawpuq yawr maqjawr-a laf, yawpuq yawr jir jawr mae. Aqda aqma nae myanr-euq tsawrmyanr teu myanr, Miqyaer-anr anaeq taq tsawrmyanr teu myanr, aqyawf huiqlar ngae shaqjir yawnav ngar laf, yawba ngar laf laer, pukaq-ir dov nar, pukaq nae tsawrmyanr myanr nae par of lar. Aqjeq yawdzaq dzaq laer ghae-eu khanqsaer jav-eu tsawrmyanr myanr laf lawnmr-aq, Miqyaer, Miqyaer-anr teu nar maqsiq nya deuq-aq, laqkhaq caer saef dur-awr lawq. Sanqpaq ardeuq arca tsawrmyanr daq-eu lar-aq ni laer, aerkhawf aqduimaf Miqyaer siqnya deuq-aq, laqkhaq maqcaer-a. Aqda aqma nae myanr nae yawqha navluf siqnya nae myanr-euq tsawrmyanr, Miqyaer anaeq taq tsawrmyanr khoermyanr lavpar naeq-a. Iqnan heu jav nar, heughaq-euq aqli maqnar siq-eu yaq heughaq-a, kaqmyanr dovnaeq, nymr myanr dov taq deuq-aq, aer nga, aqkar pyeuf, aqkar pyeuf laer ja le. Tiqnan keuv-a nar, arbawr uqlaf bi dawv laer, povpov-ir mawf nga. Lafov kaq-euq gar nawmaf jeq mir oe naq-awr, tiqghaq maqpov dov nya, arbawr dav nya tsawrhaq, par ir nar bav ir keuv ngae-aq, or, aqkar pyeuf yawr dav nya aer lar. Aqkar pyeuf laer yawbae naq gaq gaq khoer-aq, aqjox-aer nae aqkar pyeuf laer kur-a aer noeq nae, kurlaf maqnar, kurlaf nar, aqnyir-or aer naeq le, nawr aqkar pyeuf-eu aer-eu teu aqgeujeq-a le laer. Nawq-eu tsawrmyanr myanr mar mar laf teu aer naeq-a, maqngeur saqlaq aer-a. Maqngeur-a. Mar mar ni tsawrmyanr aqjox kur le nar, caflawr laer caflawr laer, aer naeq le, yawmuiq nga laer, ngaq-euq gharduq-aq, caflawr laer kur ma laer caflawr beu. Kaqpyeuf laer nawmaf nae myanr dov nae, bi pyeuf taq-ir maq deuq ga-a. Nymq-mr nar-aer ba jawr mae nar, cawv dae aer lawq. Teumirnae tsawrmyanr aer nar, aqda pawnae myanr-eu laf, arjeuq arca pawnae myanr-eu laf, pu pawnae myanr-eu laf, aqghoe pawnae myanr-eu laf, dzoeqma pirma pawnae myanr-eu laf laer Aqkaqzaq tov jav. Heu aer jir nar maqawq nga lawr, tsawrmawq deuq siqnya jir mae. Aqda aqma arjeuq arca paw myanr-eu nar-aq, OK ngar. Nar, pu pawnae myanr nga, aqghoe pawnae myanr nya nga, dzoeqma pirma pawnae myanr nya nga de. Pu pawnae myanr nar-aq, puqdzeuq laer maqsiq myanr nya nga lawr. Aqghoe pawnae myanr nar, ghoe muiq ghoe bir ghoe ya laer myanr nya nga nae, Aqkaq-eu heu Aqkaq-eu yaer de. Iqnan Aqkaq-euq yaq tsawrmyanr myanr yaeqbawq shawrluf myanr taq nga laer taqnoeq. Khoermirnae nawmaf ngamaf tsawrmyanr taqkur cawv laer aer-eu ma. De, dzoeqma pirma pawnae, pir pawnae myanr nar, pir pawnae myanr laer jav. De, heu de, heu nar Aqkaq-eu khoerlof dur mae nar Yurdav tsawrhaq, khoerlof dur mae Yurdav tsawrhaq, yar sanrkhof, yar sanrkhof maqngeur. Yurdav tsawrhaq tsawrmyanr myanr gar keuvle nar, arnavni aryaer huiq maqsiq. Jarlif khof tser khof dmq lafkhoer-euq tsawrmyanr yawqmyanr navluf dawqtsuif baw-a. Dawqtsuif baw-a, arpoeq baw-a. Nar tsawrmyanr aer-eu ghaq aqduimaf, aqduimaf tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq kur nyani tsawrmyanr tiq myanr mq myanr nar aqjox ghae-eu laer aer aer jawr-a. Nymq mr noeqtaf de, ngar jir nymq mr khof ngaeq bae bi mar khoergar heudawq, yawqdawq yawqha ngaeq haw ma. Tsawrhaqzaq bi kur nyani gharduq, bisiq nyani gharduq, tsawrmyanr tiq myanr yamyanr mae laer noeq-eu law nar, nymq mr-eu gar jawr deuq aqlaf bi bafdir lawnmr-aq, aqgeu geuf-eu maqsiq. Tsawrmyanr heumyanr, nawr ngar kur-eu tsawrmyanr taef-aer maqngeur. Miqyaer aqyawf khar loflar ngae tsawrmyanr kur-eu laer myanr-eu. Bar of-ir-awq, sanqbof lar sanqbof-anr ngeur mae laf. Morseq-anr of-ir-awq. Iqnan aqduimaf kur-eu tsawrmyanr heumyanr de. Aerkhawf, nawr ngar tsawrhaq tiq ghaq tsawrmyanr ghawqmyaq myanr kurdov, Miqyaer tsawrmyanr ghawqmyaq myanr maqyuf-a. Saqmoqlar-or, Saqmoqlar-or, nisawq pirma Erlir jawrmir ir-awr nae heulof lof aernaeq-ir. Saqmoqlar caev ghae-aer nae, uqcif uqshir-aer pirma Erlir jawrmir ir-euq mae. Nawr aqjeq kurle aqbawr pirma-or laer nawr aer law ngar uqduq ma laer. Aqyawf bo maqkur le-aq-e. Tawq uq-ir mae, nuinoe gawr jaev lar. Par uqyuq ler mae, uqyuq ler-awq. Saqmoqlar-or, Saqmoqlar-or, par cur-aer mae nar. Yawqpov navluf tersar khoer-aq, aqyawf, aerlawq, maqgaq haw-euq Miqyaer-euq tersar mir-aer, pirma Erlir jawrgar dae ir-euq nga laq. Arsaq saqlar jawr-a. Nawr jawrgar heupov kurle nar, ngar heugar jawr ma, Sanqpaq-or laer aernaeq te. Tsawrmyanr yaeqbawq-anr taq ghae. Tsawrmyanr aqduimaf bisiq nya-eu laer dae kur maqngeur-a. Tsawrmyanr Miqyaer myanr kur-a. Morseq-or, nawr-aer bav Irsaqleqlav tsawrhaq Erjirtuv mirkhanq yaqkhav pyeuf-eu gar kakhof gharduq nawq-anr khaertav le. Morseq-or, ardanq bae nar aqganq bawduq dawqpae, aqganq bawduq mrjaq duq laer mae.